Tin lungsetna chan uvin, veini kikhopnau hitan, Good Friday te ho hi, tuni jana Pathen thu isei ding u chu, Pathen in Israel chate ichan geiya ana hui lele a, apin anote banga nasatah a ana hop ta banga hi Pathen in Israel chate ana bolna thusim jong themkhat sei hitiuvin. Chule i Bible uva um, Pakai Jesun Palm Sunday nia mi toh kiboi, tite gom gom a sei dingin, Juda te toh kiboi a, Monday jong kiboi, Tuesday jong kiboi, Wednesday, Thursday, Friday, tuni jong, tuni hi kiboi, kiboi uva, kiboi sam cheh cheh uva, tha ni jong kiboi. Chun, cross chunga Pakai Jesun thu asei, Pa, amaho hi ngaidam in, abol u ahepouve ati ho. Guchapa koma tuna keima kagamlongpi lut ding ahi ti ho. Kadang achah e ti ho. Akichai tai ti ho. Pa, nakhut a kalhagao kahinna kape, ati a, ati ho hi, i Bible a, serela kibol a, Matthew, Mark, Luke, John a kibol hung kei hi jeh uvin, hiche ho hi, i theisao tabang in koi u te. Seithei pi chu ahin, asei ni jong ahi. Hijongle hiche hi, themkhat chom koi u tin. Keiman kalungthim a, hiche ho jouse toh kitho a, sei kanom u ahi. Hiche ho lam joh a chun pansa hiti nom. Pathen thu hi gol khat tol lha leu hen. Phat ding ham ti hi kangaito ahi. Hiche ho jouse hin palgal kai le hin jot pan na dinga chun thusim hi neocha abul lam a pat in gangthim in hin lang kati. Themkhat khat hin jot pan katin idea thah thah i geldoh uva, remind hithei ham, repeat hithei ham, aso theina ding chun gangchel in abul lam hin pan phot leng ti hi kati got dan ahi e. I sei pat na diuva chun Pakai Jesu hin aseijuite ho ahin lhen dinga hi Bethsaida langa che a, ngamatna lang dil langa che a, Peter te ho amu kou lou ahi. Jan khovah taona mang e ti chu Bible in asei. Jan khovah taona mana ajing langa pansa chu seijui lhen ding hi ahin pat e. Ahin patna chun Peter te ho chun lhen tan, aban ban a chun Matthew bung 4 langa chun kimu e. Ahin lhen, ahin lhen ahile 12 ahin lhen doh tan ahi. Hiche 12 te ho hi athilbol avetsah in, athusei angaisah in, atilkhou jin, hoilang khat phat le aseijui te hon jong Pathen thusei, Jesu thusei hethem lou jeh chun Pakai, tuni nathusei pi chu neihil chen un, nathu lhemsei kahethem hih uve, ati phat le Pakai Jesu hin ahin hil chen ji ahi. Akan a ahouse na tu chan geiya, hichu helou va namu ham, ahouse, ahil chen ji ahi. Hiti chun, kum 3 le akeh lang seh hi, hung ki training uvin, akah kah le pro pastor ape kati le min anuisat jin ahi, ama bana dinga, asem e. Hung sem, hung sem in ahile, tuin agom gom sei kit leu hen. Gethsemane jana atao ding ahin, seijui Judas Iscariot chu ahile tu jingkah kasei tai, ana phon chai a, ama jong kiphonna natong dinga chu potdoh tai, seijui 11 toh aum tai. Hiche 11 ho hi toh, taona mang dinga, Gethsemane a hung lut u ahi. Jerusalem a sacrament aman uva, la khat asah uva, Olivet mol a ajon jon uva, Gethsemane tao uva. Hung kitol lut u ahi. 11 toh hung kitol lut uvin ahile, Pakai Jesun 11 chun mun khat a akoi poi. Mi get ho hi chulai a adalhan, mi thum akipui kit in, chulang chan a hin apui in, chua hin mi thum adalhan, Jesu che be kit e. Tua khu Jesu gatao e. Bible hoilang khat na chun, nanghon thu naseisa bel sei hih un, natao phat lou le, ati a. Hiche lai Bible chang ivet kit le Pakai Jesun aseisa sa agasei, thum vei katao a, aseisa sa agasei. Apohnatna chu tamin, aseijui get adalhah hon jong, Jesu pohnat tabanga puna jou lou. Mi thum apui be a, chulai a dalhah hon jong, Jesu pohnat chu, apohnat lou chu, ana mu jiji u chu, Jesun ahung phah jiji le, ana mu jiji uva, "Hei, Peter, thoudoh un," tia asuhkhah jiji a, "Taovun, kiging un, pang un," atia. Ama gatao kit, aseisa sa gasei kit. Amu hung kit, imu kit jeng uva. Chulai jong hi meaning le ta ka tu le. Hijeh a tuni jan a hin seipeh ding ahi ti lo. Achomlam in tu min ti hi ti lo. Ahung boi ta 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 ve hi Gethsemane hon a. Mi khat absent, Judas Iscariot absent e ti vang, ama jong plan chu ama ja dinga kikoi ahi ti chun ama jong hitia service jong bol ta e. Rome sepai ho toh, thempu te ho toh, lamkai te ho toh, Juda ho toh, team lhingset a mi khat matna dinga team chu ja chu kitho a. Ahung uvin chun, mat lou ding sese, seijui 11 ho hi kicha. Mat ding pen pa Jesu hi kicha lou pang ahi. Koi nahol u ham tile, Jesu tile, kei kahi tile, kin lai chat u. Tijat aum dan, nidang a Jerusalem temple a thusei, khojousai Jesu speak a la thusei lai chu bangsia, avop lele uva, mat got uva, kinelpi uva. Chuchu ni jan a Jesu tile, kei kahi tile, akin lai chat u jao chu. Kei kahi tile, apo. Pathen o, a Pathen hina hung lemdoh dan, hung thuk leu. Hichan a jong thil soh nalai. Isei nom u chun Jesu chu aman tauvin, hung kilhendoh poi, akimatsah e. Hichu Palm Sunday a thil hal mang ding, kilheina ding gancha choi louva ahung chu ama kipehdoh ni ding thil a hung ahi jeh chun. Aban ban a hung chal in akimatsah tan ahi. Ahile, mi man a Jesu that ho hi lolhing ham itile, lolhing lou kit e. Lolhing kit lou chu, Easter Sunday lang khu ngaito leu chun, Rome sepai khat in Juda ten athat uva avui tau chu, ahivanga geldoh um chu, Rome sepai te koma che uvin, Pilat koma, "Sir, kadam lai in, thou kit ding kahi tin asei e, kaging mo thim bou ve, jo khat lang mo, thoudoh hen lang hile, kilha tol le he." Duty bol ding sepai section khat neipeuvin, ati le Pilat jong. Mi kithatsahna nana chu aha ngaito lou hin tin section khat chu. Kipuiuvin a sepai naneo chun ache tan, nang gap tan u. Che uva lhan hi seal abol uva. Duty bol u. Sepai khat in athalpi ti le ham ateng cha toh duty lhan kot che hi kot bang hi lhan kot ta le kisi hi a. Ahung chop doh le sut ding ham, sat ding ham, te ding ham chu kithei lou. Ready a ahi pang. A section commander pa langa khu um, sepai pa la git ye bol cha khia, hung thoudoh a chu. Guju, ling kihal, ipi um cha lou se chu sei sei le hilhil ngai louva. Athat dinga Rome sepai pa na tahsan doh ta, thoudoh ta e ti chu section commander pa report abol le. Section commander pan hou lamkai ho le officer dang ho report abol, thoudoh ta e ti. Sum pe, asei ten ahung gudoh tave ti. Amaho deidei sei dinga sum jong pe kit lou. Hichu Jesu athou chu athi poi ti kasei nom e. Hichu Jesu athou a ama lolhing hi nailou. Alolhing lou dan hetna ka thangkhat advance a Easter Sunday chu kan sei doh thu ahi. Ahile Peter hi Gethsemane jan a chun ajam jah tauve. Tulai bangin interview kibol thei kibang hita henlang, Peter hi van tou henlang interview bol le. Peter hin asei ding kagel khat um chu. Ahi hilou vang kahet u kagel khat chu. Nidang in Jesu seijui kahiuvin, kaji jong kachai jong kadalhauvin, lo jong kasathouvin, pasal pipin jui kita kajui, kinepna neita kajui u. Tahsa Israel lenggam kile ding jong kakinep u. Lhagao a ding kakinep u. Nabol a kajui u hi, kinep u neiya. Ahin kajam jah tauvin, tuvangin Jesu seijui kahi tia sei sei ding jong vang kakilom tapoi tin te kati. Jam tha mo. Tua chu Jesu min amat, trial kibol, Anna thempupa pension che tapa jong hung kikum lut peh kit in, Annan jong thudoh, Kepha in jong thudoh, Jesun jong asei, Pilat koma sol kit doh, Pilat jong thudoh, Jesun adonbut. Jesu chu address ahet tah chu Galilee mi ahi ti ahet phat in, "O, na lengpau, na gamvaipou, Herod jong tuhin kut mang dingin Jerusalem a um jin. Ama koma na che pha ngai ta." Herod koma sol kit, Herod in adoh kit, Jesun adonbut kit, akal a donbut lou kit ta hi. Suh atunga bol louva kijong khului lhah hi Jesu hi. Hiti chu Pathen pa mi huhhingna dinga a process ache lai tah, downloading che lai tah. Hiti chu ahin kho chang khat chu ahin, i sei nom u chun Old Testament a jong Pathen ama hatna tah pan alah lai in jong Pathen thumang lou mi adimpi um e. Ahin Jesu thu sei lai a jong atahsan hon khat ama, ka khovah hung hen, kidang hen, nang tan nga le ngoi ngoi jong um a. Ahivanga chena jouse pa Juda sakho lamkai, Pharisee, Sadducee hon jong Pathen thumang louva mi adim a um. Tulai chan gei lhagao thumang lou le, thunung lou le, tahsan lou le mi um nalai. Pastor te thusei, upa te thusei, tahsan nom lou, houbung sunga um mi Pathen thumang lou kidim dim nalai. Pilat chu Christian jong ahipoi, Christian knowledge jong anei poi, Jesu chu adoh ahi, dan dungjui tah a adoh ahi, thadoh agot tah chu. Ahile Juda te nom lou. Ipi dinga nang pi suhset na ahi ham tile answer mu ngal nei lou. Nom thu chang a nom nom jeng Juda te. Jia beng kitin thadoh tange, tina Juda te nom lou. Cross a khen be, cross a khen be nati kit. Ipi suhkhel ham, ati jong le kisuh ta, answer pe thei lou. Cross a khen be ta. Suhkhel hi jong le keiho le kachate athisan thu chu tahen nati uva. Chena jong sei ni tampi um lai. I sei nom u chun bol jing ti chu. Pilat in akhut asil leu nunga jong Juda ten, "Hi mai ho thadoh tah te," ati lou. Atha nom nau hi sot lai peh hita chu. Mihem hatna a, poison suhdoh toudoh tho a, mosa a tha di bang hita le Jesu hi sot lai peh a thi di ta chu. Ama bou Pathen pan tunia mi jouse khel a thi dinga, mi jouse hinna pe dinga hung ding pa, Calvary a thi dinga program agot pi ahi jeh chun asohcha lele a boina masang lai a ho, asohcha le, tunai vang sohcha le vang ma kipe lou de. Hiche jeh chu kithat thei bou ahi. Juda te engset le thangset ji ahi ti jong Pilat in ahet ahi se. Juda te engset le thangset ani ka ngaito le Meitei te le Naga te sa ja jong hi gilou jo ta vang ti ka gel lou ti chu. Gamtin ka gel lou ji. Achun a kal a tahsan lou kol le tampi um nalai. Engse loi, thangse loi, tahsan lou loi, hita chu dim den ahi. Jesu suboi, Pathen pa hin suboi jong Old Testament a pat Juda te ahi. Jesu hin suboi jong Juda te ahi. Seijui te suboi jong Juda te ahi. Paul suboi jong Juda te ahi ngan chan. Ati ha suboi da. Ka ngaito ji. Tuhin Jesu chu themmo na nei lou ahin, themmo chansah dinga Pathen in asol jong ahipon, ipi dinga themmo kichansah a, kithat ham. Themmo ada da chansah jong khu chakal wala thutan dih mo, vaihom dih mo, um lou ahi. Ahijongle Jesu themmo chang tete chu, Adam a pat a ini ni asao, i case u chu, hiche chu that mit dinga Pathen pan agot jeh a, hiche case a chu Jesu themmona chu lut ahi ti seidoh nom kahi chu. Nidang a Jesun, Pathen chapa kahi jong natisa, lou. Kovin suse uvin ni thum ni le tung doh ding kahi lhagao lama ti ho jong ana jahsa u le Jesun aseisa, chuti nan that lou u, tunia hi thana thei a. Mo nang themmo channa, ajah thei thou kit le. Hiti hoi ngaito phat le, Pathen pa thilgon dan hi mihem in amandoh thei vang vei poi in apeh peh din. Eiva o lai nung gel phat le, kimu bou ahi. Israel nam 11, 12 te ho hin. Joseph gei na vet da uvin tin, amang hoi behseh jeh a. Nang aneo pen, kachung uva vaihom ding nei tam. Tia, kokhuh a na selut uva chu athi dinga selut u. Ahivanga Pathen pa program chu Egypt gam a, Prime Minister hin tin, ama pana kithat tun doh ding ahi, amang chu hung dih ding ahi ti hi. Progress ti dan, downloading ana chesah lai chu ahet doh lou ahi. Vai khun nga chan het doh tho tho ahi. Aute ho. Jeta banga chu Pathen pa program dan, apet pet chu het thei man nong. Vai khun chu het be be, va tuna asei a ei ko. Judas Iscariot jong hi ka ngaito to ji le, Jesu joh lo jong hi, pachatna, mentor kipe hi jong, lai be bol a pha hi chu. Ni kipapi hung ni chu, ama jeh chu, eiho dinga huhhingna lampi, ama hi Judas Iscariot National Highway a, worker khat dan a ka gel ji chu, thakao thu a ding. Hiti chu hin tin tuni jan a hin Pathen thu i sim ding ho chu mi kan sut tu go de, keima ka sei doh nom khat a jeh a thu mi kan pu go. Israel chaten Egypt a kut aman lai uva chu, tekahna sei dingin Mimin te insung toh, Malsawm te insung hi family neo hei a, kelcha chal khat kitha ding chu len val hi chu, neh jou kei ding hi chu asa hi. Athi hi kot bul a ganu ding, asa neh jou kei ding, agu cha he boh lou ding, ta he boh lou ding. Ale Malsawm te le mi thum, Mimin te le mi ni, kelcha chal ni kitha le, neh jou le jim lou hi a chu. Amaho ni hi kithu tam dingin kelcha kitha. Malsawm le chu thi chu a kona kimu ding, mi min a thi chu a kona kimu ding hi chu. Insung le mi tamte chu kelcha khat neh khom le chu kitha ding ahi. Hiti chu huhhing kipatna, Egypt a na man. Tuna Jesu ahung lhung ding ahi chu, chu line te hi be ta. Ahivanga hita chu Pathen pan Mosi order apeh sa. An bol tauve. I seidoh nom u chu insung khat chu kelcha khat in ahuhdoh ahi. Ale hung toltol, hung toltol in Canaan gam ahung lhung tauve. Canaan gam a Pathen an hou uva pat sa Jesu Palm Sunday a kut manga lut ni tokah khu pasal khat in kelcha khat chonset kithoina tha ding. Avaicha ten vapal ho choi ding. Kelcha khat le pasal khat khat kitoh chan. Kelcha khat le family khat khat. Hita chu kum asanga man uva Jesu Palm Sunday a kut man ni tokah khu pasal khat le kelcha khat khat hi a. Hichea chu Jesun ahinna mi tamtah damna dinga, hinna dinga ahung kilhan hi. Vannoi a mi jouse, tuna peng nailou, hung pengdoh phat doh le khu chua chan gei ana jah thei dinga, Jesun once for all, khatvei thua mi jouse dinga ana khel kit. Kelcha thah in thumvei lhing hi chu ana kit. Genesis a chu kelcha khat le family khat khat kihuhdohna. Canaan gam a chu pasal khat in achonset thoina rele kiti hijongle, kelcha khat chu pasal khat in atha ding peh in tampi ana thau. Tua Jesu in akhel a, amang kipeh uva thisan a kilhaina abol hi. Vannoi leiset a mi jouse dinga, vel bol talou dinga, ana bol chu thumvei kikhel e ti ana he u hite. Pathen hi thil dang dang sei le jong pha ding ahi, ama sei hin thisan a i kilhai le lungdam ding kahi ti hi. Genesis a pat a order dang ding khat ahi chu. Thisan a kilhai ding ti chu Pathen ama lungdam ding. Tia chu Egypt a hung kilhai u, khat chu kut ana bol uva hung potdoh uve. Pathen ana hou a pat a mi khat le kelcha khat khat jong chu Pathen sei mama ahi. Jesu akhel a mi jouse dinga ana bol jong hi thisan a kilhaina hi Pathen lungdamna ama deilhen ahi chu. Hiti chu Good Friday thu anung a ama themkhat kan sei jao phat hin tin. Jesu ahung pen dinga jong hi census laitah toh kitoh ahin, hiche dinga Jesu ahung penna dinga hi. Christmas laitah ahin, Christmas thupi ahitai. Athi ding jong hi kut ni ahin, Palm Sunday a kipat a kimang ahi. Ka kut Jerusalem chu inung geldoh u hi chu. Exodus bung 12 na khu vel a chu kimu u ahi. Hitia hi aban aban a Pathen step ana la ahi. Abul lang kit a chu nung sei kit le kha lou. Eden hon a Pathen in se le pha apui thingphung chu Adam vetsahna ahi. Ahile, Eden hon mama a, hinna thingphung um chu, Pathen vetsahna ahi, hiche chu, ham che, ham che le tu langa hi, Jesu vetsahna hung pe kit e. Hiche se le pha hetna thingphung Eden hon a nang vang chu, tuni hin, muchi banga, lou a tu thei hita poi. Heaven a ke e, ka vet da be se, sap lhung e, mei a ham ling e ti thei hita lou e. Hiche se le pha hetna thingphung hi, mihem lungthim sunga ke e. Mihem lungthim sung te ma ke. Hiche tabang lungthim sunga ke chu vangam lut lou ding ahi ti hi Bible a kisun ahi a chu. Suhmang pi na ding a chu Pathen pan Jesu hi ahin sol e. Vana vantil te na vahchoi chin thei lou, suna jong vahchoi chin thei lou, jana jong vahchoi chin thei lou. David chilhah a, Joseph chapa a, bongbu a, solim a hung pi a. A simple pa, hung sang ding, hung sang ding, hung sang ding, hung sang ding. Hiche ka thong ding a thu ahin sei a, na ahin toh a, aban ban a mi ahin phei jo peh a, adem um jong ahin phei jo peh a, tuna hi final closing ceremony, closing service iti ding ham, abol u hi chu. Bol le abol le. Juda ten asuh tunga bol u chu. Eiho ding leu leu a, abol lai tah in min thei hih jong le. Tuna chu i thei u ahi. Juda ten jong Jesu asuhgim nau hi, hiche Calvary a suhgim thei talou pi chu. Ahung thoudoh le ngap asao na ve le chu no, Juda te suhboi thei ta. Aseijui te ho jong thu le tha an pe le ahung hat cheh cheh uva, mingol ati ho le hangsan u. Peter te ho jong Sanhedrin masanga ding thei tau. Kun to jema, vahsi jema, jem jong le, Jesu min a thu ding hi ve, tong hat doh u. Jail a khum kit doh, jinan kai doh, kit doh, statement doh, Jesu min a thu sei hi ve. Jesu a hotna chu bei thei lou. A thang thei lou va thu kisan a hotna. Vahsi jema, jema le gim lou. Tuna hi tang dena, dena le gim lou. Jesu thu sei ve ve kit. Amat kit lou, thudoh kit lou, khohse dena gel uva, martyr va jong kidoi talou uva. Tham thei ahi talou dan chu, sang diu, asti so hi, standard lou hi. Ti chu seidoh nom kahi. Hiche chu, Pathen thu abul le kan hal tu te le Pathen thu. Tuni jana dinga, Pathen in Israel te ichan gei a angailut hitam ti chu Bible sim te na he. Chulanga namdang tampi ho jong, aban suhmang a le Israel te pe mi gam. Min ga dang sah dan ajopi. Amaho bou mitmo phat le, chua so kit thu ahi. Pathen in Israel chate alungset le a-it dan, apanpi dan dan hi. Mun a chang le phat le api, kipei a, anote huhna mu lang a, anote avel ko tahi, eu ngi mu jing chu hi. Hiche tobang Pathen pa hi, Israel te kha pana na pang ahi. Ahivangin amihuh le le te, ama na kilhen Israel te, acha dinga kisim Israel te ho hi, Pathen dei chu na pha mong mong ji lou le, an le suh lunghang kit ji chu. Tuni hin, hitabang lungthim lah a chun, Hosea hi kan seidoh nom e khatna a. Hosea hi themgao ahin, Pathen pan ipi seipeh ham. Chenlang, Gomer toh na kichen ding ahi, Gomer chu nungah hoi jong hilou, nungah kitup jong hilou, noti ahi. Tulai in kisei henlang HIV jong kai jou ding ta chu. TB jong vei maithei ahi. Nidang lai a noti ho HIV kihe phalou, tulai a noti ahi, HIV toh kinai. Khamthei kitah ho, HIV toh kinai, vei le vei. Aki enkol kisuh lou ho, kai thou vai. Noti, mi jouse het noti hung hilou kiti chu. Tulai a tu HIV kai lou, hilou. Hiche tobang chu themgao pa hi, ga kicheng in, ta Pathen pan asol ahi. Hosea na ga hel ahi. Ka ngaito dan a, Hosea hi na dam chin te. Themgao hilou ko pu le Pakai noti ahi. Ka gamsung uva, ka khosung uva noti minthang ta ahi, kei vang kicheng ti pu ati mai. Themgao hi a Pathen asol ahi ti chu. Noti toh kicheng ding in aga hel a hung kicheng ta e. Hung kicheng ta. Ahile, chapa an nei te. Amin ding jong chu, Hosea le ajinu Gomer le amin asah jong hilou. Pathen pa mama, amin ding chu Jezebel ahi, anti ta chu, Jezreel ahi, anti. A meaning nei ta a, a meaning la jong asem ahi, a meaning chu ipi ham iti le. Jezreel kiti hi, Samaria toh Galilee kikah hi phaicham khat aume kiti hi chu. Hiche meaning chu hi. Chulai phaicham chu ipi bolna phaicham, football pehna phaicham hilou. Christmas lenkhom bolna phaicham hilou. Chavang Kut bolna hilou. Gal kisahna phaicham. Hiche gel dinga chu number 1 a Jezreel nasah de ati. Number 2 a chun, lengpa gilou le ajinu gilou Jezreel kiti khat um a chu, Second King bung 9, chua khu sim le chun kimu ahi. Amanu geldohna le hetjingna ding ahi, ti chu. Jezreel min sah na ti ho. Thil hoilou tah ni geldohna dinga, achapa min chu Pathen in nasah de. Asah hon le. Ti chu khatna. Nina a chun, cha nei kit hon ta e. Chanu khat anei hon intin, amin chu Lo-ruhamah kiti ahi. Hiche chun dipdamna bei ti hi kit ahi. Pathen in Exodus langa pansa, Genesis langa pansa ti neo te. An lungtou lungset, an tou lungset, apil an lou te, ahu le le tabang an hu tou pe, an hu tou pe chu. Ni nunung lam le Jesu khang lang an pha phat le. Achoma nangho hi, ni kidipdam chom talou ding ho. Ti hung lhung na dinga, hiche min hi ana pe e. Old Testament langa chu, hapana na panpi hin, New Testament a Jesu khang an pha hi, panpina chom khat chu nei na jong le. Alhangpia Greek, Gentile, chidang namdang, Juda, ipi ham chom talouva, thakhat hi ding. Dipdamna chom nei louva, thakhat na. Ka hun khom de he, ka gop khom de he, tina hi chu. Hiche mahetdohna dinga chu, amin hi Lo-ruhamah, dipdamna bei, ti hi Israel te dinga. Ana got khat ahi. Abanin cha khat anei kit in, chapa anei chu, amin hi Lo-ammi, ka mite hilou, anti chu. Hosea bung 1 sim chai le chu. Story hi kibol ding in a um e. Kei hi le hin su chom bol kei chu. Ka mite hilou ti chu Abraham a pat Juda te jong kisong u, ka pu Abraham, ka pau Abraham, ka pu Mose dan ka jui u ati, kisong a, kisong u chu taona man lou le, eiho chun Pakai kita, Pakai kita. Juda te chu, ataona van lam da chun, Pakai, ka pama kaidong pa toh ka hi poi. Ni khat, hapta khat le ni ven ka ngol le, mai chan ka bol le, Pathen koma kei hop som ka pe, numei a nei sem lou le na min ka thangvah e, soh a nei sem lou le na min ka thangvah e. Kei le sa sa taona na man u chu, apu apa Abraham. Kei le sahna, special ahi na identity chu. Bei nailou ana jao chu. Ahivanga chea chu Pathen pan, okay, good, good ati lou chu dan. Amendment thah le kibol mani. Jesu. Hiva chu na lut lou va hile na Abraham sei sei te hi tina tabang ahi. Mose dan somi ti Pathen pa pi ahi. Kuti som tai lou adam tam pi na lai. Abon in jui buk kem jao le chu, van gam lut na chu um talou. Pathen pan in Jesu a, khat modify ana bol kit ta chu. Hichu chu kipel man. Hijongle seinom chun hitia, ka mite hitalou, Abraham a kisong bang hi chom talou ding, Mose dan a hi chom talou ding, tahsan bang a hita ding ahi, kahin pe pa Jesu a hin, laman na jo nom. Atum na bolpi tapou ding e, tina khat um ahi, tahsan thu a pan kan lutna dinga chun, hiche dinga chun Jesu thu ahin seiya nan toh ahi, tuna lai ahin pha ahi, i tahsan ding lou lou. Hiche chu jao lou va hile, lou lou si pa ha jong le han. Ni khat cha chu, i panpi thei chu talou ding dinmun ahi. Tua i seidoh nom mong chun, Hosea hin, notinu kipui a, kichenpi a, cha chu jat nei a, meaning chu jat in seidoh tau chu. Hichea notinu jong hi Hosea jin um khen khen kum le pha ding, vei khat le gajam doh a note a gapang kit a, Baal kichoina lai a gajao a, gakichom le, gakipah le, gakhalah le a, ajole note a lhai kit a, Hosea in agakipui kit na ajia ja ji ji a, chang khat le jang ji ja ka kipui ji ji hi. Pathen in Israel chate alungset ji. Noti a Baal houva va mang jo na Pathen pan ka kipui a jia na ya. Ka le Molek langa le lona ka kipui a, hichan a hi Pathen in Israel te ka ji le ka cha dinga aboipi na hiu ti hi themgao chu lai a Hosea hi experience, understanding nei a ahi. Ahile thusim nina a chun, thusim nina a chun, Good Friday thusim toh ka jop gei nung thusim. Anina hin, sim u te Bible hi, sao thim ahi in, Bible hi sim u tin, aban ban sei u te. Luke bung 10, chang 25 a pat a hin, hin sim nge keiman. Chuin veuvin, dan thuthem khat adingdoh in, apatepin, Houhil, tonsot hinkemlou kanei theina dingin ipi kabol ding ham, ati. Chuin aman ajah a, dan thu a ipi kisun em, nangman iti nasim em, ati. Chuin aman dan thuthem pa hin hiti nasei e. Nangman nalungthim pumpin, nalhagao pumpin, chule nata, nathaneina pumpi le nalungthim pumpin, Pakai na Pathen ngailun. Chule nangma nakingailut bangin, naheng nakom jong ngailun, ati. Chuin aman ajah a, Pakai Jesun asei kit e. Nadonbut dih tange. Hiti chun bolin, chutile nahin ding ahi, ati. Ahivangin, dan thuthem pa chu thema kichan kigot kit in, hitin asei kit e, kaheng kakom chu koi ham, ati. Pakai Jesun point khat example ahin sei hi, tua hi kahin sim kit. Mi koi ham khat Jerusalem a konin Jericho achesuh in, gucha michom lah atohkha tan, amaho chun apon alahpeh un, avouvin, athi konin adalha tauvin ahi. Chuin thempu chuche lampia chun achesuh in, agatoh khan, amu phat in, lamseh langa apelmang tan ahi. Abanin thempupa bana Levi mipa khat hung kit in, kithat lih lih chana thimgil a kidalha pa hi atohkha kit tan ahile, aman lamseh langa apeldoh kit tan ahi. Chuin Samari mipa khat ahung kit in, atohkha tan ahile, Samari mipa hin asangan adinsah in, mipa chu aphongdoh in, hoiya che nahim, namin ipi ham, koi navo ham ti adongpoi. Asangan chunga akandoh in, hospital a apui e, ati. Aman ajen dam theilou, hospital a apui in, doctor te, nurse te, najen dam un, sum jong apen, hiche kalval a hi sum a nanei le jing le kahung kit ding ahin, kapeh be ding ahi, phaten najen un, ati. Hiche chu Pakai Jesun dan thuthem pa koma asei ahi. Bible chang ding ahi chu. Ahile hiche laiya Pathen Gentile te dinga ahapan dan imu kit u chu. Ajeh chu Pathen Juda te dinga ahapan dan Hosea pat thusim kahin sei. Tua hi Samari mipa kilep a le Gentile te huhhingna damna dinga ahapan dan thusim. Chulaiya dan thuthem pa hin ama lunggel chu hile, akithat dih dih chet pa hi koi kho hiya, koi mi hiya, ama vo hi koi hiya, suni lhum geiya kihoulim ding hi ama gel hi maithei chu. Ahivang Pakai Jesu gel chu hiche chu hilou ahi. Pakai Jesu sei chun, Juda te ho, thilpha bol uvin lang, insung lang kilungset uvin lang, Gentile te, Samari te toh kilungset uvin, tia asei sanga, Heuva koi hi kihelou, lampia kijom deh a thi dinga kidalha pa, gucha mi chapto kha pa hi. Ahuhhing pa, Samari mi pha pa hi. Ahol. Hitabang thil pha bol hi, Juda mi kahi nati uva, natao le Pakai hapta khat le ani vei kangol le hop som a chang kape, purina toh ka kapi, kau toh ka kapi, kei dong pa toh ka kahi pu ta, hangsan ta van lang ga tao ho sangin Samari mi pa hi van van ta tina hi. Naphon lou bol hi chu. Ale chu Samari mi hi koi ham nati le, nidang lai, Juda te ho chen phat lai a chu, Israel gam jong um thut um chom lou, Juda gam jong um chom lou. Israel gam akiti le gam khat hi chu. Solomon suhkhel a patsa a, achapa Rehoboam le, ani dang a ana sepai Jeroboam gam hung kikhen uva. Solomon te, David te ho, min manlouna dinga Pathen in Juda gam ho apeh a, adang se Israel gam nam som te ho apeh doh sa. Gam chu kikhen ta hi, divided kingdom kiti ahi. Gam, nam khat ahiuva gam, country ni kiti, ni a kikhen lou. Juda lamkai ho chu Abraham sun a kipan uva, David na, Solomon a kipan uva, Jesu pen ding chan le Pathen pa. Lai na kisei ta. Nam som te ho chu atam jo a gam alet jo vanga, Jesu pen ding lai na le mo, jao lou hita chu. Ahile, Solomon chapa pa jong Pathen a hat talou, Jeroboam le Rehoboam, leng chom chom hita chu, amin hon a kibang thim thim hi chu, Jeroboam, Rehoboam. Solomon chapa Rehoboam in Juda lang vai apoh, Jeroboam in nam som lang leng apoh a, ani hon a leng hi hon ta. Heu he nau kiti hon talou. Tulai politics jong kilou thim ta. Hilanga pa hin nam som te ho hi, ada ada politics dia leng hung kai doh ahi chu. Akai kai kon theina dinga ipi tin sei ta am. O, u le nao te ho, Jerusalem a Pathen hou a che che kom ahahsa e, Bethel a jong Pathen houna asem. Hilanga jong asem. A Pathen hou chu ipi Pathen ham, Jerusalem Pathen, van Pathen khu hita lou. Nan puidoh pau chu, Sibong no ahi ta, Sanabong no Bethel a ko. Mipin Bethel lang a chu Jerusalem lang chu sa. Ta, ti hung ti khen. Juda te kipalna number 1 hi chu lai hi, hi pe pe ahi. Ni dinga Pathen a tahsan lou va, Pathen dinga hat lou va, hi chana boina hi um lou. Bong no lim kitha houna hi. Aaron in chomcha ana bong ki thu nia. Chu chu jong nunga kinung ho ta. Tua thil kitha pat to pa hi. Jesu kham lai to ka. Hei pai ja le. Bethel jong masanga Jacob taona hi a, vantil te kalsuh kum touna ho ngan chang hi a. Tua Rehoboam khang a, Sanabong no lim tumna hung soh ta. Ahoi a kipan chu hoi lou ni ka chai gam nung thil um na ngai. I seinom pipen u chun Samari kiti chu, hita chu Pathen hou a chu pa na pui ma bongnou lim housah, phat na ni mo gi lou, phat uva chu Assyria ten gal a hung sat uva, mi jouse soh a pui uva, athi mo, reject ti bol sese ti le ham. Muchi jong bazar a jou phat la, chi khui te ban chi ju ne, ju cha ne ban het ta, i nai da, ahoi hoi, bazar a jou ta banga khu, ahoi hoi, ta kipui manga, ahoi lou lou, thi ye mai tha hi mo lou se chu, ti Israel gam a ta da. Adalha chu mo adalha la pa ding. Khu ijat ham. Second, Lengte nina, bung 17, chang 22 chu sim ding te. Mi khu ijat ham kana pasal an pui a, an nung pui a, Israel gam a chensah, Juda kidalha sese numei ho ta kichensah. Pasal kidalha, Juda mi chu ang kipui lut numei ho ta kichensah, la ta kichen hal doh uva le, kum a sang ang kipha na ki, Samari mi, hung ki. Ale Juda ten, tempara sa jong le, amaho, nung kihu ding e, sopite ho ti le, nangho mi bu. Ati uva, athet doh. Hichana chu na kitheu hi, hiche lai a thusim a, Jericho le Jerusalem kikah lampi chu thempu te ho Jerusalem a duty kabol a, akho le ngan chu nau lampi 27 kilometer, 30 ho tabang kikah a lampi thinglhang lampi chu. Hiche a Samari mipa hi kikah chu hung valut a kipan. Mi kisukha pa, an tu kha ham kihe lou pai. Ama ko, hilang tu ha ko ding hilo. A thilpha bol pa, a meaning sei ding. Hiti hi seidoh ni lou pai. Hichu hi Samari le Juda kipah louna. Pakai Jesu khang laiya jong seijui te jong che nom lou. A Juda mi ho jong Samari gam a che nom lou va Jesu che. Tun kula te ho pinu ho bang ko ngai te. Pentecost va Philip te ho Samari na Pathen thusei chu che u ahi. Ama ko a kithet nau hi a background a story het na dinga chu. Lengte nina bung 17 chang 22. Sim tei tei ma. Hiva hi a koi nau tu kan. A kithet nau tu kan. A kikhen nau tu kan. Chilai thu a isei lou nom pipen nau hi. Lampi a kite li di chana kidalha pa hi. Samari mi pang pang a tu. Ko so ki khu khat ru khat ru. Ni ki loi von le. Hospital a ni pui. A ti lou. Khat pa na koi kho na hi, ipi mi na hi, koi na go ham, koi ati kho na hi, ti interview jong bol lou. Question jong bol lou, answer jong bol lou, statement jong ala lou. Apoimo hi, hospital a po a la jan na he ti hi a po hi. Hichi lai hi, poimo. Satan in tunia hi, attack ibol uva, ithal i ding chet thimil a lampi a idalhau hi chu. A point pen hi, Satan in isuh chet ding uva, thimil a vangam lut thei lou ding idalhau hi a. Pakai Jesun, ihung tohkhah uva, damna imu hi, hichi hi chu sei. Hiche ni dinga chu vana Pathen pan Jesu hi program ahin sempia, leiyan pensa Christmas iti uva. Pathen thu gamtin ahin seiya, put ahin mana, ahinna themmo chan ding hilouvin, hinna inei thei ni diuva mi tamtah ding ahinna pe ding kahi. Jesu ahin mission chu ahi. Jesu hita chu thu ahin phei sei, phei sei, nan phei, tan phei, ta tuna hinna pe a, kivui ta. Ahin hiche bani seijui ten, ajop sona sei son son kit ahi, mi tamtah hinna le damna dinga, hospital a thut dinga chu seijui te hung pang kit ahi. Tuna eiho jong hiche bana hi, koi koi ham khat ve chu. Pharmacy ve hospital ve thut thei dinga chu Pathen pan eive ding. Manbe na san, manbe na hom un, ti hi Pathen thu ahi. Hiche dinga chu Jesu hichan ahin pha, hichan ban jat seijui ten ajop, Paul in ajop, early church father ten ajop, aban ban in kijop, tuna eiho ni pha, eiho ni chan ham khat ilut be ding uva. Hiche ding chu hinna le damna. Iha sei lou uva ahile Jesu chu mi jouse dinga hinna pe a hung hita jongle, mi jousen ana san thei nalai ding. Pathen thu chu Jesu in asei na ding mi jousen asan chat chat lou pi a sang loi sang lou loi ding. Solchahte seiya Pathen thu sang loi sang lou loi um. Paul seiya sang loi sang lou loi ding. Tunin ijat ha sei te seiya asang to sang lou ding. Dimdan la jongle. Sei sei khom ding, bol bol khom ding ti hi, i thutohna diuvin, kiti kona hi sa hi ti no. Seikhel le kingaidam ho ten Pathen thu ahin, tahsa jong phatchom thei a, lhagao jong phatchom thei in Pathen a thu na sa ta no. Amen.